Ütskõrd elli üts miis. Uku, kas tä oll' vaene vai rikas? Vaene. Vaene miis oll'. Tä oll' kogonisti nii vaene miis, et täl olliva kõik kotusse võlgu täüs tett ja egä päiv käveva võlgniku timä käest võlgu küsümän. Aga täl es ole mitte midägi anda. Võlgniku lätsivä egä päiv kodo ilma võlga kätte saamalda. Vaesel mehel sai tuust viländ, mõttel', et proovissi säänest trikki. Mis trikk täl oll', Anni? Tuu, et tä mängse koolnut. Jah, vot täpselt nigu Anni. Tä otsust', et tä mäng koolnut. Tulliva võlgniku võlga küsümä, nigu õks egä päiv, kaese, miis lautsil koolnu, tävveste koolnu. No, koolnu. Koolnu. Ja sis võlgniku jäivä ümbre tuu koolnu mehe arotama. No, tegelikult oll' tä peris hää miis, et egas no midä tetä ei ole, et matami tä maaha kah ummi kulude ja kirjuga. Tuu miis, kiä koolnut mängse, vaene miis, ega tuu es julgu iitsatadagi, et tä tegelikult koolnu ei ole. Sis olõs kõik timä vigur vällä tulnu. No ja lasksegi hinnäst sis är kabelihe viiä ja sääl lautsile panda ja lätsivä nuu võlgniku sis telle hauda kaibma, aga õdak tull' kätte, na es jõvva tuuga valmis. Jah. Mul om naide sokkega kuum. Sul om sokkega kuum ja sa võtat soki är. Hää külh, aga tuu koolnu miis es võta sokke är, timäl olliva soki jalan. Aga ta jäeti ütsindä kabelihe, luukambrehe terves üüs. Ja võlgniku otsustiva, et järgmine päiv kaivami havva lõpuni ja matami ta ilosale maaha. Koolnu miis mõttel', et tuu, kes koolnut mängse, et ega midägi tetä ei ole, ku matva, sis matku. Et ega ma ei nakka vällä kah näütämä, et ma tegelikult elä. Aga sis tulliva üüse kats miist. Kes nuu olliva? Varga. Varga. Joo, varga. Varga tulliva kabelihe saaki jagama. Näil oll' sääne kirstutäüs saaki üteh. Kae, nii pall'o raha oll' näil. Ja na naksiva tuud jagama. Ikkagi ütele ja tõsele, ütele ja tõsele. Ja sis läts neil lugemine segi ja na naksiva otsast pääle. Ja ku na tõist kõrda otsast pääle naksiva, sis satte üts münt maaha. Sis lätsiva nuu varga umavahel taplema, kellele tuu münt saa. Aga tuu miis, kiä koolnut mängse ja lautsil oll', tuu ütel', et taa saase mulle. Tuu pääle hiitüsivä varga niimuudu är, panniva kõrraga, kabelist kakseva vällä ja esi mõtliva, et tuu oll' küll vanakuri, kiä näide saaki tull' hindäle tahtma. Jätsevä kõik uma rahagi maha, nii, kae, ku pall'o tuud raha oll'. Tuu miis, kiä koolnut mängse, tull' sis koolnuist üles, võtsõ tuu raha hindäle, masse kõik võla är ja tälle jäi viil hindäle alalegi, et uma peris elo lõpuni rahulikult är ellä. Lugu läbi.